Oga, pokaigakempi aka oniatsataganira Megantomat, agakogetunkanira ashi amutakempira pogotanakerora pogisokiagetakerora komutakogetankicharira matematikaku. Maika agoiganake ankatinkatagagetakerora, impogini ampimantagetakerora tovaigankitsirira. Ogari tinkamitarorira gotagantatsirira timatsirira Nueva Vidaku osuretakoigakari isekaigakemparira tomintaigacharira. Agakeneri opimantunkanira sekatsipage. Agake sanko kantiri, ario kara patiropage kantiri ikiagetake 24 shima. Maika, ashi ampimantakerira, okogakotaka agotakerira akani inake shima maganiro. Tsame antsititanakerora agisokiakerora opunkanirira. Patiro oka ogisokiinkanira onti ampatotakero ampitapinitakempara sanko onkaravagete, agavagetero 24 ampiitakempara. Ampatotakero 24, aikiro 24, impo 24, aikiro 24, impo 24, aikiro 24, aikiro 24, aikiro 24, impo onkontevagetanake 192. Ojojoi, ogatsantsatsaini kara, ario ogishigopiakae. Maika tsame ankantatigakerora. Onti antantakempa terira onkomutasanotempa. Ampatotakeromera sanko ampiitakerora agavagetero 24, onti ogatsantsatsaini. Maika agisokiantakemparo paitacharira la multiplicación, onti amultiplikatakero, antsipatagantakemparo 24 ontiri sanko. Antsirinkakotakero en un tablero de valor posicional. Antsirinkakero tovaigirorira 24. Page antsirinkakero onakera unidades. Impo pite antsirinkakero onakera decenas. Oka magatiro onti okantagani multiplicando o factor 1. Maika antsirinkakero tovaigirorira sanko onakera unidades. Oka onti onkantakera multiplicador o factor 2. Anta onampinaku, onakera akosano, antsirinkake patiro X. Irorotari onkantakera la multiplicación. ¿Agaveake antsititanakerora? Neje. Iroroventi tsame amultiplikatakerora sanko, antentagantakemparo 24. Onti onkantakera sanko antsipatagantakemparora paniropage. Oketyo page, impo omatanakempa pite. Antsititanakero oketyo onakera las unidades, impo amatanakero giatapaakerorira, las decenas. Tsame ankenkiaigaerora: onakera otsapatakotakara las unidades, intagani agaveake antsirinkakerora tovaigirorira kiro. Onakera 10 avonkivagetempa 99, onti decenas. Onakera 100 agavagetero 999, onti las centenas. Iroroventi tsame antsipatagantagetakemparora sanko ontiri page. Okontetanake 32. Ogari pite tsirinkero onakera las unidades. Impogini mava aganakero onakera las decenas, ashi antsipatagantakemparora kontetanankitsirira giatapaakerorira. Impogini amultiplikatakero sanko, antentagantakemparo pite. Onkontetanake 16. Impo 16 antsipatagantakemparo nanaatsirira mava. Onkontetanake 19. Tsirinkero kiro onakera decenas. Impogini pani antsirinkakero onakera centenas. Kametitake. Mataka agaveaigakero agisokiaigakerora. Maika agakero agisokiantakemparorira okogakotunkanirira. ¿Akani inake shima maganiro? Inake 192 shima apatotanakara sanko kantiri. Kametitake. Maika okatinkatakempi viro pantakerora. Gisokiero pisankevantiteku pantavagetantarira Megantomat, onantaka opana 89, 90, 91, 92, ipakagantakerira koveenkari del Ministerio de Educación. Impo ariompa piatanakeri pogisokiagetakerora komutakogetankicharira matematikaku.